Namar ka jingjur slap ha kine ki sngi ha kaba kawei ka longïing ka la mad ïa ka jingshah tap noh da ka jingtwa ka khyndew. Katkum ka jinglum jingtip na ka liang u Nalari News mynta ka sngi ka 5 tarik u Nailar 2023 u la pynthikna ba kane ka ïing ka dei ka ïing jong i Kong Banri Thapa iba shong ba sah ha Diwan ha ka dong Pamjasong. Kane ka jingjia ka la jia kumba ha ka por 4 baje eh hynnin ka janmiet hadien ka jingrang noh u lapbah. Kane ka jingjia ka la pynlong ïa kane ka longïing ban mad shibun ki jingeh ha kaba ka ïing baroh kawei ka la dap lut da ka khyndew. Katkum ka jingïathuh jong i Kong Banri i la ong ba ka khyndew ka la dap lut hapoh ïing haduh ba kim ïoh shuh ban shet ban tiew ban thiah ban dem bad ki la hap ban shu leit sah noh sha ïing ki para marjan. Bad ruh kane ka jingtwa khyndew ka la tap ïa ki jingri ïa ki mar ki mata ïa baroh ki jingdon ki jingem. Wat la ka jingtwa ka long kaba heh hynrei kam pat don kano kano ka jingjia kaba sngewsih. Na ka liang i Kong Banri i la kyrpad ïa ki nongmihkhmat ba kin noh ïa ka kti kamon ka kti kadiang ka jong ki ban ïarap ïa i halor kane ka jingjia. Kani ka jingtwa ni khyndew nangnin jia ka por 4 baje kumtu janmiet la rang u slap. Te shu don bok ba nang lait ha ki bru la ngat ha ki mar mata la duh hapoh jing poh sem ba nang rlot la dap ka um. Te la jia nangnin janmiet por 4 baje don bok ba er kini ki bru ba er ki bru ha jing nang lait ki te ki siar ki soi sniang ki la ban lut hani khyndew baroh khoit la tlep. Te la dap lut ni khyndew baroh khoit la ngat kini ki tin ki babu ki hani baroh khoit ki te ki jing ki sem ki roh la ban lut chong sah nang rot ki li chu chong i sah ki ha jing ni para marjan. Te thiah jem nang rot ki hani te kwah i sa ka jing rap da ta ki bahalor ban pynbha ïa hani jo i chi pynda pynchine biang hani jing soi chi sin san on. Te ban jo rap ha kini ki ba chong ha kong la di ka para marjan jing la ngat ka mina. Te ka jinglut de nar i chi pan kaba bun ba katno ba lut i hani katno ba la duh i hani kat tahi kumba 40, 50 kat ba la phi jorap. Kyrpad i da kaba rit ha phi ki bahalor kwah i chi jorap phi. Namar ta ini i kong namar ba bru kan thei so men chong hani de non jorap non je ba mar la duh lut ki hani baroh khoit ki jingbu jingem ki hani baroh khoit hani den dang heh ka. Te kwah i sa chi jorap i hani baroh khoit ban pynbha i hani. Ban pynbha ni jing namar ha jing la dap lut ka um baroh khoit chong sah nang rki. Te ngeit skhem ba chim i phi ngtam ba kyrpad i. Tu kata hi.